Deputada Maria Angélica Rangel kritika sistema oráriu ba pasiente sira ne'ebé atu fase raan iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Deputada husi bankada Fretilin, Maria Angélica Rangel kritika oráriu fase raan iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba pasiente balu obrigadu tenke hein husi dadeer to'o loraik atu fase raan. Tanba ne'e deputada ne'e konsidera sistema ne'e la efisiente, nune'e presiza hadi'a oráriu ne'e hodi bele fó atendimentu ne'ebé di'ak ba pasiente. Sistema saúde ou iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ema ne'ebé maka atu ba fase raan, sira halo oráriu foti raan ne'e, foti númeru ne'e iha tuku 6 até tuku 7 dadeer. Maibé depois de ema sira moras fase raan ne'e, ba hein husi tuku 6 to'o tuku 7, i fahe billete ida atu simu sai hanesan númeru antrian, ba atu fase raan ne'e, iha tuku 3. Imajina, ema sira ne'ebé maka atu fase raan ne'e, ema ho kondisaun ne'ebé mak la di'ak, por ezemplu, ain bubu, isin bubu, ba tuur iha ne'ebá atu fase raan. Ba iha 6 até 7 horas de manhã, fahe númeru ne'e iha 3 horas. Depois fase fali raan ne'e iha 5 horas. Fase raan ne'e iha 4 horas de tempo, de 5 horas até 9 horas, tanba ita iha limitasaun fase raan ne'e iha mákina 12. Agora, jestaun oinsá mak fase raan ne'e tenke halo kuidadu, tanba ema ne'e obrigatóriu tenke loron ne'e, nia tenke fase raan tuir schedule ne'ebé mak doutór sira fó. Maibé tanba kestaun sira ne'ebé mak ohin ha'u temi, halo com que ema ne'e tenke muda fase raan fali loron seluk tanba iha limitasaun de mákina ne'ebé mak iha. Hatán ba lamentasaun ne'e, Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Vital Soares, hateten, oráriu atendimentu fahe ba parte haat, no maioria pasiente sira mai tuir ona oráriu ne'ebé determina. Maibé iha pasiente balun mak la tuir oráriu. Antes, iha parte HD nian, halo ona oráriu ne'e, fiksu ona oráriu ne'e, i depois, foin daudauk, fó tan númeru ba fixa nian, ba antrian nian. Tanba sá maka fó tan númeru, tanba oráriu ne'ebé maka estabelese ona, pasiente sira ne'e fahe ba shift haat, dadeer, meiudia, loraik, i kalan. Agora, dala barak, pasiente sira ne'ebé maka mai ne'e, fahe ona tuir oráriu. Mas depois pasiente sira ho família, mai hakarak mai oráriu dadeer, sira mai fali meiudia. Depois, dadeer ne'e sira la mai tiha. Entaun, ou entaun balu mai fali kalan. Pois é, tuirmai komu ne'e akontese beibeik, entaun, HD sira prepara fali númeru antrian, númeru para fahe ba família ou pasiente sira atu kaer, atu la'o tuir númeru de'it. Atu la'o tuir númeru. Ne'ebé, ida-ne'e maka ha'u bele, oinsá bele tau iha estasaun telefone ruma para depois bele liga ou fó hanoin ba pasiente sira ou família, para depois bele la'o nafatin tuir oráriu ou númeru ne'ebé mak sira simu ona. Sira simu ona. Atu nune'e, se sira-nia oráriu mai dadeer, tenke mai dadeer duni. Labele mai fali meiudia ou mai fali loraik. Tanba sá ne'e halo ona, ida ne'ebé mak atu mai dadeer, atu mai meiudia nian, labele fali, tenke muda fali tanba hotu-hotu tama ona iha schedule ka oráriu ne'ebé mak sira tenke halo ona tratamentu ba fase raan. Daudaun ne'e, Hospital Nasionál Guido Valadares mós prepara sistema foun ne'ebé permite pasiente sira halo kontaktu direta liuhusi telemóvel, hodi fasilita prosesu atendimentu ba pasiente sira. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.